Kunanpi shamunkika, watakunapash ñapash ñapash yalishka, 10 wata yalishka yari. Imanallata kashkanki? Allillata kashkani, mama José. Maypita kawsakurkanki ya? Vivikurkani Quito. Shinami yari, ashta gustu gustuta churakushka shamushkankika. Yachankika. Kaypi mikunakunata yachankirachu? Ay, ay. Shinaka, chuklluta tipikrishun, chukllu tantata rankapa. Haku, haku. Utsika yari, mama Manuela. Quitopi kawsashpa ña puritapish ña na ushanki yari. Apachiway. Toma, toma. Allilla yari, mama. Tipishun, tipishun. ¿Y mis uñas? ¿No ve que me costaron casi 50 dólares por ahí? No me van a dañar. Coge nomás tú. Ay. Guarda y mami kanta. Pero no seas mala, yo muy buena soy contigo. Mama, canastota hapipay, aparipay, ñukataka llashashanma. Mayorpash. Haku, haku, ñuka wasi. Ay, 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 me duele mi piecito. Mi chakitito me duele, te digo, hazme caso. Ay, mamapash, apamuy, apamuy. Chaykuta na ushanki. Kunanka, imata rakri? Chuklluta tipikrini, mama. Katuluta kuchukrini, chaykamanka mamaka ishkuyta ishkuypay. Te digo que mis uñas, no me haces caso tú. Apúrate, pues. Está lenta esto. A mí me gustan las cosas rapiditas. Hapi yari, mama Josefa. Ay, ni rikunkillaka. Chaypami shamun. Ishkuy, ishkuy. ¿Cómo también será de hacer? Ya me he olvidado estas cosas. Pero bueno. Apuremos, apuremos antes de que nos vayamos a morir de hambre. Por esa fuerza me mataron. Solo por vivir en Quito. Ñachu, mama? Ya mismito. Ya mismito. Uy, no. Shinaka ña yari, mamaka yantata churakripay. Ninata sintikripay, mama. Ya me voy. Ya me voy. Ya que no quieres estar a mi lado, ya me voy. No me estés mandando. Utsikay, utsikay. Chaykamanka ñukaka kutayta kutakrini. Imata pasan, yari? Kanpash chakishka yantawan mari ninatapish hapichina kashkanki. Ri, ri. Chukllu tantata pillunki. Chika chaytallapish ray. Ay, Dios, kay wawakuna, ya. Ñachu. Quitoman rishpa parlanata kunkashka, chukllu tantata ranata kunkashka. Sillu, sillu nikun. Chaykunaka valikpi. Ay, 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 ñukata nanan, mareo. Mucho pasa, me hace trabajar demasiado. Ya no quiero estar aquí. Solo para maltratarme me llama mi amiguísima, dicho. No, no. Eso sí, no, no. No. Apamuy, mama, chukllu tantata ña churankapa, yakuka timpukunma. Kaytapash nachu munanki? Kaywanllata kanpa umapi kuyman. A ver, shina rinkichu imatallata. ¿Y por qué? Ñamari yanushka, mama. Llukchita ayudaway. Ay, Dios mío. Kay wawa, ya se está. Apúrate. ¿No ve que ya me muero de hambre? Allá en Quito, comida rápida, salchipapa, pura golosina, riquísimo y rapidito. Pero tú, lentísimo. Aparte de que te ayudo, para quejarse, buenas. Por eso irán a Quito a conseguir marido o mujer. Allá rapidito les van a hacer las cosas. Aquí, lento, lento. Uy, tu vida. Chayka, malli, malli, mama. Ama imata nirikuychu. Cerveza acá. Un agua. Tengo que tomar. ¿O con qué se toma? ¿Un tequila? Ay, mamapash, kaypika mishki yakukukunawanmi upyanchik. Chaykunami wiksa nanaykunata yallichin. Kanka chaypika cerveza, cerveza nikunki. Kapisasa. Ari, ña kararkani, kan narachu mikunki? Parece. Parece. Aunque yo me conformo con un pan integral, con una mortadela y una salchipapa. Kunanka ñukanchik apukunaman mallichikrishun, mama. Y si me paspa la boca o a nuestros jurados les vaya a paspar la boca. La shimi. Hapi, hapi, mama. Shimi, shimi nikuychu. Ñukanchik kawsaykuna llaktapi kawsashpaka shuk layata kawsanchik. Ashakuta chikanyashpaka ña ashtawan yalli tukushkashna shamunchik. Ñukanchik rimaykunatapish kunkan. Kaypika shinatallami mikunchik, mama. Aunque sea así, así es que les pasa la boca. ¿Quién les pasa? Makita waktapaychik, kaymi karka sector Rabijachupa. Ñukanchik candidatapa shutita mana yanapashpa aytami ripan sorpresa ninkichu. Ari, chayshina kay chimpapa llaktapi kay Diospa chay tukunapa chayshina rikuchishpa paktachinakuparka. Kay washami charipanchik ñukanchik artista invitado. Rabijachupa de la comunidad de Tunilama. Para ser electa, podemos decir,